ہمشیں کہ ما گندوکے بکنیں۔ ما ہوں چیزے روچ آتکا بیتگاں، گسی بیتگاں، مرچی ما ہمشیں آتکاں ادا۔ الحمدللہ مئے دل قد قلاتے وش بی، ما وتی ہما کوہنیں بیل و دز برادران گندیں، بلوچ دوزواہان گندیں، راج پہازان گندیں، مئے دل گرکے جنت۔ نی ما ہچے نیاں، منا اگا ہمینچو وہدے ما چاکہ منا ہوش کاں، منا وتی راجا گوں، زبانا گوں یک مہرے یا دوستی قدرتی بیتا۔ بلے 1975 ء وہدے کہ اے ملک سرا ظلم بیگا یا بلوچاں جنگ گار کنگا اتاں، میتگاں چکچین کنگا اتاں، گڑا گوں ما دل دارگ نہ بی، ما ہمے کراچی شہر توکا گڑا ما وتی شاعری و بلوچی نیمگا کہ ہستیں ما آتکاں، الکاپا گڑا منی آشوبی، ڈاہی شاعری بنگیج بی۔ ہما منا کہ ہر جاگہ اگا برواں، منی وتی ہمے بلوچی مہر ایں کہ منی دلا ایں۔ مرچی من باز وشدل آں، شرتر بیتگا کہ ادا مشاعرے بیتیں، ہر کس گوشدارگ بیتیں، بلے مئے ہمبل بین ء منا ہستیں، گوشتہ کہ تو دو سئے شعر بوان، انشاءاللہ ما شمئے درستانی دلگیریں چو تو بکناں، تئی گماں تاگی تو بکناں۔ پہ منی بالاد و دل ء ساکاں، پہ منی دلبند و دل ء ساکاں۔ توپکاں دگتی ریں چو تو بکناں۔ واہ۔ واگاں دلگیریں چو تو بکناں۔ من پڑا پلیں لاشوے شیراں، من پڑا پلیں لاشوے شیراں، پوسگاں شامی ریں چو تو۔ اے شعرے کمکے پیسرتر من بستہ، بلے اے شعرا مرچی حسابا یا اہمیت۔ حج و آپ زمزم۔ یک مردے کہ ہستیں یک میتگی ء کنٹگی ہوٹلی ء ہمودا چاہ وا، نامی شاہرو۔ چاہ وا ڈنا درکئے سرینا چو تچکاں، او چاہ وامی وارت۔ ڈنا درکئے پدا شی، اے ہدا، تو اگہ شاہ وا کروڑ پتی، ارب پتی، کرب پتی بکنے، ترا چی بیتی خزانے، تو چی کم بکنے؟ ترا خبر ہے، اے اللہ، ہر روچ تو منا کرب پتی بکنے، من بلوچن واسطہ چی کنا؟ آ دراہیں کارنامہ ہوتی گوشی، نی ہمیں وت اللہ کو ابرا میں دگہ گرنی بٹورے مردمے منڈولے، آ پشتا چے گوش داری۔ اڑے شاروے گو خدایا ابرا۔ اوشی حج و آپ زمزم شعر نام ہے۔ منا صد کرب کلدار گندے بہ بیتیں، اے شاہرو ہے۔ من چی کرتگا تو گڑا وت بدیتیں۔ اول وام و در ریتکتا یک پہ یکا۔ منا وامدار ہما، منا ایک کروڑ کے بیتگ دا، ما برید وام خدا دا۔ اول وام و در ریتکتا یک پہ یکا، کہ وامدار مخلوق لکھ دو لکا، چہ دو پد پت و مات و مہدیم و سوالی اے چک انت، جنین انت۔ پہ وشی ما حجا شتگ تے پہ بالی۔ واہ۔ ہمیں شکرانہ یا کہ مرا کروڑ بند کتا، تو وت پہ منا درے بچار و منا آجو کن چرے درا۔ منی اللہ، منی اللہ، منا درگوز بکن کہ ماں گناہاں گرک و گرکاپاں۔ منی اللہ، منی اللہ، منا درگوز بکن کہ ماں گناہاں گرک و گرکاپاں، رداں چہ راستگیں راہا۔ ماں رونگ راہاں جناں سر سر، ماں کورکشک و پٹ و وڈاں، ماں ڈاک و سریمگیں ڈناں، ماں دشت و کوچگ و گیاباناں تاہاپیں۔ منی اللہ، منی اللہ، منا چہ گاریا درکاں، ببر پہ منزلا سرکاں، کہ پارت تو مگر گرانیں۔ مناں تی بے وسیں بندہ چہ جندے کاراں شرمندگ۔ تو واہندے جہانانی گناہگارانی بخشندہ، ترا ہست بخشگے جاگہ۔ منی اللہ، منی اللہ، زمین و آسمان، انسان و لنجیں زر، ولایت ہشکی ء ہپتین و چاریں کر، اے آپ و گوات و، اناگاہی منا دوشی چہ وابا پاد کتش پریں۔ اناگاہی منا دوشی چہ وابا پاد کتش پریں۔ اول پاسا کہ چماں پچ بکاں، ہیا مئے بازارش کتا انگر۔ بدیں زور و بدیں جوراں، صد و پنجاہی سودائے نئیں سیل کاں، بچار یک لشکرے سیاہ و بزیں اتکا۔ گوں سنجان و سلاہاں ساہ گیریناں، گوں بکتر بندیں گاڑیاں، گوں سیکارچاں جگر سمبین و دل دریں۔ واہ۔ گوں نوکیں جنگی ازباباں، رجب، رستم، مراد مزار جان و مہیم مندوست، یلیں دودا و کمبر گیدریں گمشاد، مترسیں جنگی و جنگان کتنت دزگیر یک یکا۔ اناگاہ بے گمان و وپتگیں وابا، کمیس کشتنت و چم بستنت، دوئیں دست پشتکائی ء چو مال و دلوت ء عید ء براکانی۔